राम राम। हाँ, राम राम, राम राम। कई बताऊं काकसा? मन 15 कूलर बताड़ो। कूलर यार काकसा, न्या कूलर थोड़ी मले कई यार। जदी काई मले? राख्या मले, राख्या। अच्छा, हावड़ियो थाए बताड़ी दू, नित मन मालूम नी थी, मु हमजो देखां कूलर री दुकान है। अरे काकसा, मजाक मत करो यार। मजाक मु क्या कर रो यार, थे कर रा। अबे राख्या री दुकान पे आदमी राख्या लेवा ने जागा के? अरे काकसा, गलती होगी मारती। ले लो, ले लो, राख्या ले लो। लई लो कई, बताड़ो के, कशी राखी आवे बताड़ो मन। हाँ, हाँ, देखी लो। वी जो हमें टंगी नी वा पर्दा पे, वी 15-15 रुपया री राख्या है, एक राखी है 15-15 री। अरे मन कई, मारे एक दो राखी थोड़ी सीए कई, मन 10,000 री राख्या सीए, दुकान खोल रो हूँ मैं गाम में। अरे, तो न्यू कोनी यार, होलसेल में दूंगा थान तो मु। देखी लो, थाने जसी जसी पसंद करनी है, वसी वाली वैरायटी कर लो। फेर मु थाने बता दूंगा रेट, रेट सब। फेर नी बताड़ोगा, रेट मु हमें अबार पूछी ने ज रहूंगा। अरे वा, अबार पूछी लो यार। वी हमें टंगी वी, वी पत्ता अड़की वी कतरा री है? वी, वा, वी लीला लीला पत्ता री है, वी। हाँ, हाँ, कोई बात कर रा। जदी तो 80 लिकार दो मार वाते। कतरी लिकारोगा यो, कम ती कम लिकार दो 80, 15। कई खाली 15 में क्या ले जाओगा? ए, कम ती कम 50 खान तो ले जाओ, और सस्ती पड़ेगा। अरे, अतरी मत दो यो, ई डोरा दो माण तो 1-1, 2-2 रुपया का डोरा। वा, वा, ले ई डोरा ले किलो ऊपर टंगी आरा में ती कसा पसंद आई रा। यो कतरा रो है यो पीरो डोरो, यो रुद्राक्ष वारो, मोती वारो? यो न्यू तो नी, दूसरा वाते है 15 रुपया रो एक डोरो, पर थे होलसेल में लइए यार की थान 12 में पड़ी जागा। ने एक अणी लड़ी में कतरा डोरा आगा? 12 नग आगा, 12 नग। ने 12-12 रुपया मन पड़ेगा नी एक डोरो। हाँ। दऊं कई? दऊं कई कई, काट दो ये 15-20 नगी। अरे काकसा, थोड़ा हमटा तो ले जाओ, कई थारे गाम में कोई राखी बांधे कई? अरे, ई दूसरा भी काट दो, थोड़ा बहुत अणी वैरायटी रा रुद्राक्ष वारा दई दो ने, और दूसरा ई मोती दई दो। और देखी लो, कदी अच्छी जमती डाल तू है तो। रे, वी नाना नाना सोरे यार, लाइट वारी राखी है के लाइट वारी राखिया? हाँ, है ने, वी भी है। तो एक कतरा री है वा? वा एक आवे 30 रुपया री। 30 रुपया री? घणा पया लई रा हो थे। अरे, काकसा, में तो कई पया नहीं रहा। वा दूसरी जगह जाओ, थान 35-35, 50-50 रुपया में मिलेगा। मैं तो 30 में दे रहा। अरे, सुत्या दूसरा ने बना जो, वा दई दो, वी दई दो, दसेक राखिया। हाँ, और कई चाहिए तो देखी लो और। वी चाहिए के कंदोरा, कंदोरा के बोले वाला। हाँ, हाँ, वी भी दई जो। वी कतरा दूंगा? वी भी दई जो पाँच छह। ने वी नाना नाना सोरा घड़िया सीएन घड़िया, वी घड़िया दूं कई? अरे कोनी, कोनी, घड़िया मत दो। सोरा कई पया फ्री में लई जावे। ने गोरा है के कोनी? गोरा तो कोनी। ने नारियल है के कोनी? अरे मजाक कर रो, गोरा भी है, नारियल भी है, सब पैक कर दूंगा। कतरा किलो बोलो? नारियल ले जा जो थे। हाँ, 12 रुपया में पड़ जाएगा, थे वहाँ जाइन 20 में बेच जो बोले। ने गोरा कई भाव पड़ेगा? गोरा 150 रुपया किलो मिल जाएगा, थे बोले जाइन 200 में बेच जो। जस तो घणो मुनाफो बलेगा मन, घणो मुनाफो। आपरे घरे काम रेणु। ओ माने उपराई। ए, उपराई थी तो यार कोई रुपया नाम करीन राखी लेवा आई गया था यार पेला। तो थाए विन राख्या तो नी दीदी के? दीदी के? अपना आज तो दीदी विने। अरे कई लेवन दीदी हो, थाना है भी नहीं यार, कई लेवन दीदी विने, वो मारे खिलाफ दुकान खोल रो, गाम वारे सब मेरे खिलाफ है, का वात दीदी थान राख्या? अरे, ते मन के मालूम के थारे खिलाफ कोई सारू ने मार तो यार धंधो करनो के? वा, दई दी अबे तो। लो, मारी पैक करो फटाक। हाँ, हाँ, अबार करूँ। छोटू, ए छोटू, ए, बा, सब सामान पैक कर ले। वा, अब मु जाऊं। हाँ, ठीक है, ठीक है, दर्शक ने कही दो बात। सबने मारो राम राम ने प्रणाम। राखी आवा री है, ने मारे भी कोई राखी बांधवा ने आवे तो आई जाजो। तो चैनल ने भी सब्सक्राइब कर दीजो। Thank you.